Bonjour à tous et merci d'être avec nous ce soir ici même à Bassin Labo. Comme d'habitude, dans cette émission, on parle des artistes, bien sûr, Parole d'artiste, c'est fait pour ça. Aujourd'hui, on a le plaisir d'avoir avec nous un groupe, hein, qui s'appelle Zépis, comme néna in bon pé dan la kuizine de lot koté laba. Mé Connection, ouais, parce que peut-être que les épices avec des connexions, ils forment un carré, qui sait, i koné. En tout cas, na quelque chose est sûr, na quelqu'un avec nous, sa parl sa mieux que nous ici. Ben, mi koné pa si li lé du group ou pa, mé an tou ka, li lé la avèk nou. Koman i lé ? Mafan Production. Lé la, lé la. Bonjour, bonjour à tous, bonjour Jean-Claude. Bonjour, nou koné aou dopi in bout tan, parske kèlkefoi, ou fé dé pasaz shé nou konmsa, mé la, zordi, ou lé la avèk in group tout de blan. Anfin, mi dizé de blan vèti, mé talèr nou va voir ke zot lé tout an blan. Alor, sé koi se group-la ? Zépis Connection. Alors, en fin de compte, nous, c'est un groupe Zépis Connection, donc, qui est originaire de Plateau-Caillou et qui a été créé un petit peu il y a moins de 1 an. Donc, la rencontre s'est faite tout simplement à travers une association qui avait pour but de parler de la parentalité. Donc nous, bon, bah, suite à cette rencontre, ben, on a décidé, voilà, de monter un groupe, et un groupe de musique, mais par contre qui sort un petit peu du commun, donc avec une mise en scène assez théâtrale, justement, pour pouvoir mettre en situation beaucoup de choses qui se passent dans la vie. D'accord, on va en reparler tout à l'heure, mais dis-moi un petit coup, qui on a sur ce plateau-là ? Alors là, avec nous, donc, bah, moi-même, Mafan Production. À côté de moi, on a Sabrina. Oui. En face, on a Emmanuel et chanteur, et Christopher aussi, en bout de table. Christopher, que les gens connaissent parce que Christopher est un artiste aussi, un chanteur aussi, Christopher. Voilà. Oui, oui, oui. Ça va bien, Christopher ? Ça va bien, très tranquille. Hein, on a, on est content de t'avoir aussi avec nous, hein, pour apporter cette voix masculine, mais on n'a pas que des voix masculines, on a aussi des voix qui nous viennent un petit peu du plus profond de nous-mêmes, de nos entrailles, un petit peu de ceux qui ont fait que les hommes existent, les voix des femmes, hein, paraît-il, hein. C'est ça. Et là, on a aussi avec nous Sabrina. Sabrina, Sabrina. Sabrina, ce phénomène où on défend les femmes comme ça, on défend la parentalité, c'est ça, hein, un petit peu, hein ? C'est ça. Oui. Hein ? C'est quelque chose qui te touche à cœur, ça ? Ben oui, parske a la baz, nou néna déza troi zanfan, moin é Jean-Jacques. Donk, ben, nou la rant dan le group ansanm pou, a la baz, moin, mi shant pa. Mé la, dopi moin lé dan le group, ben, mi aprann a shanté an mèm tan. Di pa moin sé Jean-Jacques la pous aou pou shant in ti pé, konmsa. Non, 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 la poin pousé ladan. Konm la fanm i di, fanm debout, la, boug i di pi rien, hein. Ah, non, non, non. Si ou vé shanté, ou shant. Ah, voilà, sété lanvi, sété... Jean-Jacques, excusez-moi. Eh, Jean-Jacques lé la. Jean-Jacques lé la, Jean-Jacques lé la. Jean-Jacques lé la, ouais, italien, hein. Mé ou la désidé de shanté parske sé vréman la parentalité, c'est quelque chose qui touche à vous vraiment. Oui, voilà. Oui. La toush anou bokou par rapor o marmay é lédikasion ke néna an se moman. Ouais, ouais. Voilà. É ou, la parentalité, c'est quelque chose aussi qui touche à vous un petit peu, c'est quelque chose qui prend à vous à cœur, c'est quelque chose qui fé shant aou devan in piblik konm nou sa oir azot in instan la, konmsa la ? Ben oui. Mi pans mé zanfan, lé zanfan ke va ni ankor, mé pti zanfan é tousa. Ah, d'accord, d'accord. Vraiment, on a l'impression que dans une chaîne, il y a des femmes, hein, et les maillons, c'est les hommes. Oui. Eh, sa mantèr sa, non ? Lé pa vré, sa ? Lé vré, sa ? Hein ? Lé fo, sa. Di amoin in ti kou, la. Sé vré ? Ben, mi koné pa osi, donk. Ou koné pa, non, non, imagine, imagine une chaîne, hein, une chaîne, koné, lé fé de maillons, hein. Bien sûr, hein, des maillons qui sont généralement en fer soudés les uns contre les autres. C'est une technologie, sa, ou koné ke la première personne la inventé la chaîne lui-même, il date du 3e siècle, hein, c'est-à-dire que Jésus té fini. Mé avan, dan le tan Jésus, navé dé kord, apré la vni les chaînes, é kan la ariv les chaînes, la parl de maillon, kan la parl de maillon, la parl de la famille. Hein, parske i paré ke la famille, c'est comme les maillons d'une chaîne. Hein, sé vré, sa ? Oui, lé vré. Hein. Mé sèt i atash, sé ki ? Sé les femmes, non ? Ouais, néna in kadna pou fèrm le maillon, épi sa néna la klé. Oui. Sé les femmes. Ah, aussi, d'accord, bon, d'accord, ok. Sé... Ah, nou, les hommes, nou lé bézé, alors. Sa pa tro kozé, sé zot la, soi la, hein, d'accord. Alors, ce groupe-là, il est là pour chanter tout ce qui tourne autour de la parentalité ou bien autre aussi, si affinité ? Non, alors, en fin de compte, on est vraiment plus basé sur la parentalité, sur ce premier spectacle. En fin de compte, ce premier spectacle tourne vraiment autour de la parentalité. C'est une sensibilisation, voilà, hein, des parents. Pourquoi ? Les parents, les parents à part entière, ou bien sinon un parent, Non, c'est pas ça, mais je pense que des fois, il est bon aussi comme de rappeler certaines choses qu'on peut oublier ou qu'on peut négliger, qui sont quand même des choses assez importantes dans l'éducation de nos enfants. Moi-même, je suis papa aussi, donc du coup, c'est pour, dans ce groupe-là, on est que des parents. D'accord. Donc du coup, on a vraiment chacun un ressenti assez différent, mais on veut quand même tous la même finalité. Donc du coup, peu importe le chemin qu'on passera, si on est là, on peut aider, on peut donner un exemple de chemin à suivre, on le fera et à travers plusieurs façons de le faire. D'accord. Est-ce que être parent, c'est une volonté, un sacerdoce, un métier, être parent, c'est compliqué, ou bien être parent, c'est spontané, c'est, ah, ou kan ou la désid d'être parent, ou la désid un petit peu avant, ou bien sinon, ou la ariv konmsa, ou la tonm dsi ou konmsa ? Ah non, non, la pa tonm dsi moin konmsa, la désidé sa. La désidé ? Ah non, sa pa tonm du sièl. Longuement réfléchi ? Bien réfléchi, oui. Ouais. Hein ? Mé apré ou la di, ékout, momon, mi sava être konmsa, les enfants sava être konmsa. Voilà. Et parents, c'est pas seulement les enfants, c'est aussi avec le monsieur aussi, non ? Ah oui, oui, ah oui, ah oui. Oui. Aïe, aïe. Hein. Ah oui, moin na, la kaz mi di pa, moin na trois enfants, moin na quatre enfants. On a quatre. Ah oui. Ah oui, oui, oui. Tout fami i konfirm sa, mi pans, oui. Ou konfirm osi, la. Eh, zot dé la, hein, zot la, hein, zot la, mi antann pa zot kozé bonpé, moin la, hein. Parske, ouais, kan banna i di zafèr konmsa, mi na linprésion ke zot i fèrm zot boush, koz pa bonpé, hein, ke zot i di la dsi. Ben, nou lès kozé parske les femmes i vé toujours avoir, sinon, la kaz i gingn bèz, non ? I vé toujours avoir rézon. Donc, koné koman i lé. Mé solman, fo pa oublié ke pou fé zanfan, i sort dan la farmasi de papa, bien sûr, hein. Fo pa oublié. La farmasi de papa. Ouais, ouais, ouais. Fo pa oublié. Il faut être à deux. Oui. Il faut être à deux. Quoique, oui, mé mintnan, i gingn tousèl osi, koi. Oui, mé... Fo pa, in ti pé... À deux lé méyèr. Hein ? À deux lé méyèr. Pou fé ali, i fo alé à deux. Fo alé à deux. Hein ? Ouais, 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 ouais. Et il faut prendre le temps aussi. Il faut prendre le temps. Voilà. Et d'après zot, pou èt paran, néna in az zordi, parske lontan, ou té paran trè jenn, hein, sèt az-la i révoli. Lontan, marmay té paran, anfin, marmay lavé zanfan, té fé zanfan, koi. Anfin, konm té di, 15 an, lavé marmay, lavé zanfan. Moin, mon momon, kan la fé amoin, lavé 15 an. Ouais. Et aujourd'hui, il est presque indécent, comme on dit, hein, qu'une fille qui a 15 ans ait des enfants, mais il y a un temps où les jeunes de 20 ans peuvent pas connaître, ben, où les femmes, les filles faisaient des enfants très jeunes, hein. Moi, enfin, excusez-moi, maman, elle a eu son premier enfant à 15 ans, c'était mon frère, et moi à 16 ans, hein. Donc, aujourd'hui, est-ce qu'il y a un âge pour pouvoir, de raison, l'âge de raison, comme on dit ça, pour avoir des enfants ? Mi parl aux femmes plutôt que les hommes. Les hommes, i s'en foutent un petit peu de ça, zot, hein. Oui. Enfin, mé pa pou sat-la, hein. Mé pa konmsa, Jean-Claude. Mé di pa sa konmsa. Mé konm banna lé la, hein, est-ce qu'il faut un âge d'après vous pour avoir des enfants ? Oui, pour moi, oui. Oui, oui, oui. Quel âge ? À la base, moin, mi trouv ke de nos jours, on va dire 20 ans, 22 ans maximum. Mais est-ce que 22 ans... Na poin d'az, moin, i fo zis ke néna in nafèr dan la tèt. Oui, voilà. L'âge de raison. Oui. Fo kanmèm i pran konsians ke zot néna in zanfan. Ouais, ouais. Si ou lé pa kapab de pran konsians, sé ke ou lé pa pré. Fo pa. Mé non. Ouais, ouais. Mé in aksidan i vit arivé. I aksidant pa dan li. Normalman. I aksidant pa dan li. Normalman, hein. Comme là, avec tous les moyens de contraception qui existent, ah oui, oui, et les jeunes sont pris à l'école, dans l'éducation, et là aussi, ils servent à quelque chose aussi pour faire en sorte que les enfants ne sont pas mamans trop tôt, oui, pour éviter des problèmes qu'on a eus depuis quelques années, c'est-à-dire que le système des enfants qui font des enfants, parce que un enfant, c'est quand même quelque chose qui est très important et qu'il faut prendre ça à cœur, qu'il faut prendre ça avec une volonté vraiment de le faire. Et ça, zot i shant sa. Zot i shant sa. Et sans oublier, il faut assumer aussi. Voilà. C'est ça. Et qu'est-ce que zot i... Fé lé bon, mé apré lé rès dèryèr, pa fasil, hein. Bien sûr, bien sûr. Et dans cette chanson-là, hein, ou gingn ésplik amoin in ti kou, hein, le message que zot i voulé fèr pasé, sété koi, la ? Alors, dans cette musique-là que vous allez entendre, ben voilà, en fin de compte, là, c'est vraiment l'histoire, la maman qui vient annoncer donc au papa qu'elle est enceinte. Et à travers cette musique, on va voir toute l'évolution jusqu'au moment de l'accouchement. Je vous en dis pas plus, je vais pas spoiler l'histoire, mais je vous laisserai écouter. Spoiler. C'est un mot ankor bann jenn marmay, sa, hein. Oui. Mais voilà, je vais plutôt vous laisser écouter. C'est de raconter l'histoire, même si on veut pas. Voilà. Écoutez. On va pas raconter l'histoire, on va pas tout dévoiler tout de suite. C'est pour ça que je vais vous laisser quand même écouter après la musique. D'accord. Mais voilà, vraiment, l'histoire, cette musique-là, c'est vraiment l'évolution, le début, quoi. C'est vraiment le début. D'accord. On y va tout de suite ? Allez, c'est parti. Tout de suite. Allez, c'est parti. Ou té koné spolié èk Sogo Sivio ? Mi koné pa sa, moin. Ou té koné pa, moin ? Tro vié. Moin osi, mi vien aprann sa la. Bon, Richard lé paré, nou sava tout de suite, hein ? Allez, à tout de suite. Oté mon kaf, ma bezoin di aou in afèr. Kosa fé, kafrine ? Mi atann in ti baba de ou. Kan sé yé lamour, la ou rann amoin éré, pou sa kraz in ti lanbians pou ou la. Largé, anvoyé doudou. Mon santiman pou ou lé for, mi vé fonn in ti fami avèk ou. Mi sera touzour ansanm ou, é ma asir mon rol akoté ou. Mon kamarad i konpran pa poukwé mon lé pi fé tar. Pourtan mon néna dot responsabilité. La nuit kan bébé i plèr pou son manzé, momon papa i donn ali son lé. Momon papa i donn ali son lé. Ti baba dann bra momon. La fierté, la joie dann zié papa. La gaieté, lamour dann la kaz. Ansanm na grandi nout ti fami. Ti baba dann bra momon. La fierté, la joie dann zié papa. La gaieté, lamour dann la kaz. Ansanm na grandi nout ti fami. Lété in plézir, alonz amoin si lo koté. Pou sorti son ti kou d'pié dosou mon min. Moin té trakasé ke li té port pa li bien. Ke nou té li gingn oir solèy lévé. Ke nou té li gingn oir solèy lévé. Doulèr tro dir pou siporté. Mavé tèlman lé nèr dosou moin. Mi té fé moin dézèr. Tout sèt té koté moin. Ti baba dann bra momon. La fierté, la joie dann zié papa. La gaieté, lamour dann la kaz. Ansanm na grandi nout ti fami. Ti baba dann bra momon. La fierté, la joie dann zié papa. La gaieté, lamour dann la kaz. Ansanm na grandi nout ti fami. Ti baba dann bra momon. Ti baba dann bra papa. La fierté, la joie dann zié papa. La joie dann zié momon. La gaieté, lamour dann la kaz. Ansanm na grandi nout ti fami. Ti baba dann bra momon. Ti baba dann bra papa. La fierté, la joie dann zié papa. La joie dann zié momon. La gaieté, lamour dann la kaz. Ansanm na grandi nout ti fami. Fine, poukoi bébé i plèr? Trap ali, marsh in ti pé avèk li. Li la bezoin la shalèr son papa. Mi konpran pa poukoi i arèt pa pléré, mi komans èt fatigé. Mon Kaf, éséy in dernié foi. Shant son ti shanson préféré. Ti baba dann bra momon. Ti baba dann bra papa. Lavenir té la zoi dann zié papa. La zoi dann zié momon. La gété, lamour dann la kaz. Ansanm la grandi nout ti fami. Mon Kaf, nout ti bout shou la dormi. Toujours ici même à Bassin Labou dans cette émission Parole d'artiste avec Zépis Connection. Zépis Connection. Alors, kisa i pé ésplik amoin sé koi se Zépis Connection? Ben, le Zépis Connection, ben voilà, en fin de compte, zépis parce que... Pa zépis, hein? Zépis. Zépis ou zépi konm zépi maï? Non, zépis. Zépis. Zépis, oui. Konm, ah, dakor, sa i bril kan i mèt dann kari, épi le vant i fé mal le landmin matin kan i désann pou alé travay, sa i pwint. Sa mèm. Voilà. I fo i pwint. Parske la gayar la manz bonpé zépis, sa. Sa mèm. Ah, mé kèlkesoi, sé prop pou bann malbar, mé koméla rienk tout moun i manz zépis, hein. Ah, mé oté, ben la lontan, tout le moun i manz zépis, hein, malbar, sa. Sirtou kréol. Non, mé pa le bann zorèy ki vien ariv La Rényon, i manz pa zépis la, moin la, ou konpran. Zorèy koméla i manz zépis plis ke nou. Ah bon? Ah oui. Eh ben, dis donc. Hein, les épices, ben, ou koné ke nou lé an La Rényon é nou lé sur un trajet qu'on appelle depuis quelques siècles la route des épices. Donc, forcément, les épices, à un moment donné, la arèt in ti kou La Rényon. Eh oui. Hein, é nou na kèlkin ki abit à Saint-Joseph, là-bas, qui était un monsieur qui s'appelait Pierre Poivre, qui ramenait le poivre à La Réunion, et le poivre aussi en France métropolitaine et en Europe. Aujourd'hui, le poivre est l'un des épices par excellence aussi, mais dans les épices, il n'y a pas que le poivre, hein. L'ail fait partie des épices, la cardamome que nous utilisons un petit peu moins ici, mais bann malbar ke, oui, parce que là, lé 5125, là, ou koné. Eh oui, l'année, hein, donc, bonne année tout le monde, hein. Bonne année d'ailleurs. Bonne année tout le monde. Bonne année. Bonne année. Bonne année. Zépis, Zépis Connection, hein. Lé kan mèm épisé, zot group la, kan mèm, hein. Mais oui, c'est ça, parce que chacun a un caractère bien épicé. Bah. Bien épicé. Hein, bien fort, alors. Oui. Hein, c'est ça, lé bien fort, lé bien fort. On a les cabris rouges, cabris verts, on a un petit peu tout, là. La cabri vèr osi? On a tout, là. Sé tout, hein, la, le pont de Pimon, j'étais là, donc, Ah oui, dan le pont de Pimon, laba, koté, ah oui, oublié, hein, nou koné, nou koné bien le pont de Pimon, hein. Présent. Voilà, voilà. Dan la dernièr shanson, pardon, dan in instan ke nou va ékouté, nou parl in ti pé plis de la fami, hein, mé pa konm talèr, la parentalité, mé la, de la fami dan sa globalité. Voilà. Hein, voilà, hein, la fami dan sa globalité, puiske kan zot la mèt an plas se group la, sé parske zot tout isi lé isi d'in fami, é zot tout isi, an tou ka, lé dan in fami, zot lé papa, zot lé momon, zot na dé zanfan, é donk la fami lé trè inportan, é ke si okin pèrsone ne fé rien zordi, é ben, la fami i risk de partir in ti pé dan tou lé sans, é a travèr la shanson, a travèr, moin na l'inprésion de kroir ke sé in pyès de téat ke zot lé antrin de zoué a travèr sé shanson la. Non, sé pa in ti pé sa, kan mèm, hein? Sé in ti pé sa, an fèt, sé in ti pé sa, parske donk nou, an fèt, sé in spèktak de baz, sé pa dé konsèr ou koi k'on pé zoué konmsa a shak instan. Sé vréman in spèktak ki dir 50 minit, ki lé in spèktak trè familial, justement, avèk bonpé de stil de mizik varié, ke se soi du séga, sa i pé èt de la balad, du zouk chiré, in ti pé de tou. É an fin de kont, voilà, koi, sé vréman sou form téatral, néna de la miz an sèn. Zordi, nou va pa montr sèt miz an sèn, justement, parske i fo vnir an spèktak pou le voir. Mé sé vréman bazé sou form téatral, koi. Dakor, dakor. A travèr la mizik, nou éséy... É tout sa i tourn otour de la fami. É tout sa i tourn otour de la fami é de la parantalité. Nou lé toujour dan le mèm tèm, koi. Dakor, dakor. Alor, la jénèz de tout sa la, hein, koman zot la fé pou, a ou, avèk mésyé Lab, Jean-Jacques, hein, koman zot la fé pou zot dé intégré se group la? Ben, sé par le biais d'une association, Plato Kayou, ben, konm nou bouz bonpé, lé machin, donk nou té ansanm, voilà, ben la, nou la rant dan le group. Ou la di amoin talèr ou té pa shantèz avan? Non, non, non. Sété mésyé, hein, Jean-Jacques, hein, ki lé de lot koté laba, i ékout anou, i rogard laba, i ékout anou. Ah oui. Ba, mé koman sa i fé? Mésyé la di aou konmsa, i fo ou shant, ou la shanté, oubien sinon? Ah non, non, li la pa di amoin. Non, mé sé dan le group, nou na dé kopine, é marène, moin lé marène de son ti garson, donk nou la rankont anou ansanm dann Plato Kayou, bin la, nou la, ma rant dan le group avèk. Ah ouais, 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 ouais. Voilà. É promié shanson ke zot la shanté kan zot la group, sété koi ? Koi ? Promié shanson ke zot la shanté ? Bin, sak nou la shanté la, Ti Baba. Ah, dakor. Apré, dot morso osi, la, nou... Mé avan, ou té shant in ti pé osi ? Si, in ti pé, mé pa... Pa bonpé. Dan son sal de bin. Voilà. Dan son sal de bin, in. Oubien ou té shant, apré, kan Jean-Jacques té ariv, ou té arèt shanté. Ah, té arèt shanté, ah oui. Ma pèr di jizman. Moin la di aou sa. Li di konmsa. Anfin, la, lo tan k'ou la osi, mé atann, sa k'ou la osi, moin la. Ah, ou té shant, ou ? Non. Pa ditou. Koman ou la fé ? Dan mon toilèt, pétèt. Mé... Non, non, mi té rann pa, non, moin, dan la sal de bin, dan la toilèt, lé pa bon. I fé di bien shanté dan la toilèt. Dan la toilèt osi ? Pas in pé le tan. Lé pli piti, mi antann. Moin, mi koné shanté dan la sal de bin, mé shanté dan la toilèt, moin, mi koné pa. Ou shant koi dan la toilèt ? Bin, de tout. An se moman, plito berseuse, parske... Berseuse. Néna in ti bébé. Ah. Mé i rès dan mon tèt, mi shant bonpé de berseuse. Ouais, ouais, ouais. É kan ou la intégré se group-la, Zépis Connection, konm, in, kan sa la pas dan out tèt la, ou sa la di, ou na kékshoz a prouvé, oubien pa ditou ? Non, sété pou èt avèk lé kopine é pou pas le tan. Pas le tan. Ouais, pou dékonpresé de la vi de famiy, an fin de kont. Ouais. Pou pouvoir dépoz tou lé zarm pandan 2 zèr de tan. Mé fo rod demoun pou gard lé zarm, in. Bin, lé zarm, i rès avèk zot papa. Ah bon, dakor, dakor. Apré, i sèrv pa. Apré, i sèrv pa. Ah non, i sèrv, in. I sèrv, in. Mèrsi, mèrsi. Bébé, ékout pa Christopher, je t'aime quand même. Non, Christopher i fé piman, li. Oui. Moin la pa... Oui. Moin la pa, in, sa i bril bien, la. In ? Ah oui, son piman lé bien bon. Ouais, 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 ouais. Christopher, ou shant ankor in pé mintnan, toujour ? Si, si, la, an se moman, moin lé avèk le group, bin, le tan mi prépar amoin. Ouais. Ouais. Na dé album sa sorti, dé morso ankor. Non, pétèt pa lalbum, mé... Dé klip, pétèt, parske la, in bout tan nou la pa vi aou avèk in klip, la, in. Oui, oui. Sou Kanal Austral, in, parske le dèrnié ke nou la vi aou, na 2 zan, 3 zan, in. Le dèrnié klip la, déza 1 an. 1 an, 1 an, 1 an. Oui, oui. 1 an, 1 an. Oui, bien, 1 an, 1 an. Èn par èn, shakinn son tour. Mi anprofit, moin lé ankor jenn, mi vé dir, mi pran le tan. Katalin, lé ankor jenn. OK, Christopher. Oui. In, ou la pi shové su la tèt, Christopher. Kosa ou vé fé ? Té, ma goz amé su la rasine, in. Papa. Oui. Ah. Ah bon, ah, moin osi ankor jenn. Ah, bin, oui, 50 an, moin ankor jenn, moin, la. Oui, lé dan la flèr de laz, la, konm i di lontan. Bin, ouais, ouais. Na rienk amoin, diré, na, pou la, la pa pèr de donn son az, konmsa. Ah, moin, mé lé jenn, moin. Kèl az ? 32 zan. Christopher. Christopher, la mienne ? Non, aou, laba. Ah, oui. Ouais. Kèl az ? Kèl az ? Di, di. Ah oui. Ah, moin, 38. Ah, ou. Bin, moin, le demi-sièk, la. 50. Ah oui. Ah, ou. É amoin, 34. Bin, ou la vi, nou ariv dan in émision ke tout le moun i donn son az. Koné, aktièlman, la, in, nou na di mal a donn nout az. Parske nou la pèr de kékshoz. Sé pa in ont, in ? Sé pa in ont, non, ou la pèr. I fo pa avoir pèr de viéyir. Ou la pa pèr. Non. Pèrsone la pa pèr de donn son az. Ah non, ditou. Bin, poukoi ? Parske de tout fason, la vi i kontinié avansé, in. Voilà, oui. I fodré solman nou gingn in kou d'éklèr, épi apré ke domin nou désid de ne pi viéyir. Regard, néna in film konmsa, i pas su Netflix, alé regardé. Mé sinon, in, nou gingn donn nout az fasilman, in. Ah oui. Épi kolé an famiy, kan ou viv an famiy konmsa, la, forséman, ou né, ou grandi, ou fé zanfan, ou soign zanfan. Zanfan i fé zanfan, ou devien granpèr, kan ou devien granpèr, ou élèv le ti granpèr, la, bann marmay, sa va, i lès tout marmay avèk ou, é la, ou redevien ankor momon, papa. Pou bann ti marmay. Ah, moin lé pa ankor mami, mé bon. Koiké moin néna ankor in marmay, ankor 25 an dan la kaz. I rès la mèm ? I rès la mèm, poukoi alé ? Sé la vi, in. Sé la vi, bientôt. Oh. Èl la, sa, li na son tan kanmèm. Ah non, mé li na son tan, in. Ouais, ouais. Près pa Loïc, in. Ouais, alé, bon, alor, OK. In. Mé apré, i fo pran in kou partikilié osi. I fo larg in kou momon èk papa. Voilà. Ah ouais, la, ou la anvi amizé aou in pé parske ou lé, mon momon lé ankor la. É talèr, néna in zour i di, momon, ou sort plis ke nou. Zot dé papa i sort plis ke nou talèr. Ah, bin, ou koné koméla, flèr de laz, nou. Koméla, in, nou, lé jan de nout az, in, é bin, nou na linprésion ke nou amiz mié é plis pétèt ke lé jenn. In, banna i amiz, in, i sort, in. Oui. Mé pétèt ke nou, kan nou sort la, nou na dé zéskiz. É zot, kan zot i sort, zot na in éskiz. Parantalité. La vi de famiy. Oui. La shanson. Le téat, in, sé sa ? Eh oui, sé sa. Sé tout sa, in ? Sé sa. Oui. Lé pa gayar, sa ? Eh oui. Ouais, sé la vi, sa. Super. Sé la vi. C'est une chance, on va dire, c'est une chance de pouvoir quand même pouvoir faire ça. Mais c'est peut-être pas donné à tout le monde, mais nous, on a cette chance de pouvoir le faire. Donc, bah, si on peut le faire, on le fera, hein. Bien sûr. Eh oui. Oui. Ouais. Jusqu'au dernier souffle, comme on dit. On va finir avec la dernière chanson, là. Allez, ben, c'est parti. Comment ça s'appelle ? Vilain Manièr. Vilain Manièr. É i parl de koi ladan ? Vilain Manièr. Donk, Vilain Manièr. Vilain Manièr de ki ? Vilain manièr domoun. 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 Kèl moun ? Ou koné pa kréol koman i lé ? Ah bon ? Kréol na vilain manièr. Non, ou koné pa shanson la ? Kaf la vilain manièr. Kaf la vilain manièr. Lé malba. Bon, mi plézant. Bon, sa gard sa tout de suite. É apré, nou retrouv la semaine prochaine dans une autre émission. Mèrsi bien à Zépis Collection qui était avec nous. Hein, Christopher qui était là avec Emmanuel, Sabrina. Et puis Amor Mafan Production. Et à côté, Jean-Jacques, Annie-Claude et Mickey. D'accord. É non, ankor d'ot pèrsone konmsa té pa la zordi, oubien ? Non, na ke sa. Voilà. Sé bien. An tou ka, nou, na kèlkin ke zot la pa pétèt vi tro, mé ki té la é ki la kont bonpé, sété Richard ki té à la technique zordi. Oui. Mèrsi. San oublié Richard. Merci. Un grand merci à la technique. Ouais. É ben, nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste. Mèrsi bonpé à Zépis Collection é Kanal Austral, la semaine encore, la semaine encore et la semaine encore dans Parole d'artiste. Allez, à la semaine prochaine. Zépis Collection. Tap, tap, tap. Regard zanti, koman solèy i fé. I sort, i sabat karé. Déor mi oi, domoun i ajité. Koméraz pa isi, la di la fé laba. Lès la lang bat. Kèlèlèng, kèlèlèng, kèlèlèng. Vien ékout savat. Kèlèlèng, kèlèlèng, kèlèlèng. Lès la lang bat. Kèlèlèng, kèlèlèng, kèlèlèng. Vien ékout savat. Kèlèlèng, kèlèlèng, kèlèlèng. Stop. Stop vilain manièr, shanj ton fason d'fèr. Èk zot nou pran pa lèr, lèr, lèr pou dèyèr. Stop vilain manièr, shanj ton fason d'fèr. Èk zot koz momon tèr, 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 rès atèr. Stop vilain manièr, shanj ton fason d'fèr. Èk zot nou pran pa lèr, lèr, lèr pou dèyèr. Stop vilain manièr, shanj ton fason d'fèr. Èk zot koz momon tèr, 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 rès atèr. Momon la toujour di amoin, mama, i fo fé atansion. Momon la toujour di amoin, néna domoun na dé figir. Momon la toujour di amoin, mama, i fo fé atansion. Momon la toujour di amoin, néna domoun na dé figir. Stop vilain manièr, shanj ton fason d'fèr.